Сели! Встали! Встал! Бежали «Сила Пармы» чукӧртӧ Кудымкарын виль выннэз. Том пӧлӧслісь проект донтісӧ крайын и отсалісӧ лӧсьӧтны спортивнӧй фестиваль. Трамплиннэзлӧн комплекс вылын оссис кык лунся вермасьӧм. Трасса кузя котӧртӧны челядь и ыджыттэз. Очень радует, что наш некоммерческий проект из первого забега, где было 60 участников, вырос до 850. Самые большие команды — это из Перми и Верещагино, Пермский край. То есть люди к нам едут, им есть чем сравнить, они катаются на другие такие проекты и говорят то, что здесь есть душа. Это самое главное. Павел ёрттэзкӧт асьныс лӧсьӧтісӧ трасса. Радейтана препятствиеэз коласын нятьӧн гӧп, 3 метра вылына поспуэз, бытшкасян проволока, бастион, хот-дог. А вильӧн лоисӧ Изъюрлӧн крут керӧс и ва пырйӧт мунӧм. 12 километра кузя сьӧкыт трасса вермисӧ котӧртны медвына участниккез. Всем привет! Наша команда «Медведи на велосипеде». Мы участвовали в «Силе Пармы». Нам все понравилось. Было драйвово, классно, настроение супер. В следующем году будем участвовать еще. Всем спасибо организаторам. Большое спасибо. Ура! Экстрим радейтіссезлӧн лыд перыта содӧ. Сьӧкыт, нять, но гажа «Сила Пармы» вылын. Таво медодззаись участниккез понда вӧлі лӧсьӧтӧм ассяма вермасьӧм. Нія тэрмасьӧмӧн сёйисӧ пистиковӧй пирӧггез. Национальнӧй кухня радейтіссез этӧ этапсӧ бура донтісӧ. Я не ожидал, что стану победителем в таком конкурсе, но это наш национальный продукт. Пистики, я с детства их люблю. Ну, возможно, поэтому я и победил. Умеючи свои силы распределил, вот и все. А Юсьвинскӧй округлӧн эм аслас вына места. Вермасьны, мыччавны творчество, кужӧммез и тӧдӧммез позис и эта молодёжнӧй форум вылын. Гожумся событие пырис тӧдчана ӧксьӧммез коласӧ и лоис сьӧлӧмви том морттэзлӧ. Форумын участвуйтіс квать команда. Уджалісӧ площадкаэз: место актива, фотолаборатория, блогер, наставник, театр и пиксельнӧй картина. Фестиваль если чуӧтчӧ, должен всё равно мыйкӧ кольччыны сы бӧрсянь. Эта площадка вылын мийӧ рисуйтам стена, рисуйтам коми-пермяцкӧй орнамент, кӧда миян медунажык пантасьӧ узоррезвас, это вот радз. Радзыс миян символизируйтӧ шондісӧ, вот миян кыдз талун тоже погода жар, шонді, вот мийӧ этӧ шондісӧ и рисуйтам. Архангельск, Чинагорт и Дойкар важын ни лыддиссьӧны вына местаэзӧн, кӧднӧ радейтӧ том пӧлӧс. Легенда сьӧрті кӧркӧ Дойкарскӧй мыс вылын олӧма чудь, керӧс вылын ӧксьывлӧмась паммез. Пыдынжыка да буржыка тӧдсасьны коми-пермяцкӧй народлӧн историякӧт томмез вуджисӧ Дойкарӧ. Татӧн пондӧтчис командаэзлӧн рытся квест. Татӧн Дойкарын вились ӧксис том пӧлӧс. Висьтасьӧ асланыт том пӧлӧс йылісь, киннэз тіян татӧн палатка дынын. А миян друзьяэз, нія мунісӧ пока этот билетнӧй виддясӧ. Но нія вот миян тоже друзьяэз. Миян этот ван вот, там быдӧс, картошку заготовитім, уху заготовитім, быдӧс настроились вузавны. Ох, тут вузавам много, конечно. Мыйӧн тіянлӧ, томмезлӧ, эттшӧм мероприятиеыс интереснӧй? А вот с одноклассниками, допустим, адззисьлісӧ сідз да, и в принципе вот кӧть эттшӧмыс для молодёжи. Мый понда, мый татӧн кератӧ? Ну, ӧксям, вот тоже там волейбол где-то пондам орсны, тогда керам супсӧ да. А сідз общение. Бур рыт. Тӧдсасям тіян командакӧт. Кыдз команданыт шусьӧ, кытісь тійӧ? Команда миян «Дона му», Кудымкарскӧй район. Кыдз тіянлӧ эттшӧм том пӧлӧс понда лӧсьӧтӧм фестиваль? Гажа. Гажа, бур вообще. А мыйӧн гленитчӧ? Но то, что природа вон, то, что народу всякӧй возраст, всякӧй разный. Ӧддьӧн интересно. Мыля томмес татчӧ локтӧны? Томмес татчӧ локтӧны сысянь, натьтӧ, ме бы висьталі, что эта места самӧй ыджыт точка Юсьвинскӧй округын. И сідзжӧ и ме томувьям татӧн пыр, мийӧ татӧн пыр гуляйтімӧ. И мийӧ вот этадз жӧ том пӧлӧскӧт ӧксим, баитыштім и вот пондам керны пӧ форум. Это чулалӧм годнас. Форумыс чулаліс интереснӧй, и ӧні тоже эта годӧ решили керны. Татӧн ӧддьӧн уна площадкаэс, тоже ӧддьӧн интереснӧйӧсь, ӧддьӧн мийӧ дыр готовитчимӧ. Сэтшӧм площадкаэс, кыдз Кикимора, Ёма, ну, это лешӧй, Вӧрись. Сэсся миян эм и Котка площадка, ӧддьӧн интереснӧй. Мийӧ этӧн форумнас мӧдім мыччавны, что том пӧлӧсыс Юсьвинскӧй округись ӧтамӧдкӧт уджалӧны бы, ӧтамӧдкӧт орсӧны бы, чулӧтӧны бы кытшӧмкӧ быдкодь праздниккез, мероприятиеэз. И ӧддьӧн важнӧй миян понда эттшӧм форуммез, общение. Ну кого это сюда привело? Ну-ка, рассказывайте, дорогие. Зачем пришли? Гулять, в гости. А ты зачем пришёл? Ну-ка, уйди, уйди, куда встал? Сейчас тебя вместе замурую сюда. Пока не скажете, эту красотку не отдам вам. Нам нужен твой брат. Нету. Водяной. Брат водяной, этот зараза меня заколдовал, я теперь к речке не могу подойти. Мы тоже. Ну, меня давай. Расколдовать надо. Расколдуете, эту отпущу. Так и быть. А как расколдовывать? Надо эту водичку, тихую водичку Выпить. Нет, дорогуша, нет, не выпить. Надо набрать водичку, перенести через это волшебное кольцо. Без единого звука взять за верёвки, пронести через это волшебное кольцо. Только дотронете. Дотронулся. Ну, справились, справились, молодцы! Мы команда хоть куда, нас удача ждёт всегда. Айда туда. Том пӧлӧс визыв быдӧсын, а ӧні ми керам набойка и ордчӧн быдӧнныскӧт мунам рок-фестиваль вылӧ. Сильнее, сильнее. Не. Ещё. Всё? Всё, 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 всё. Вот так вот снимай. Ух. Вау. Том нывкаэз шуӧмась ассиныс чукӧр «5 утра». Эта кад, кӧр олан саймӧ. Нывкаэз, кӧдна чеччӧны одз, сьылӧны быдкодь жанррезын. Кудымкарын нія осьтӧны рок-фестиваль. Сьылім роч сьыланкыввез народнӧйӧсь, ну и коми-пермяцкӧй сьыланкыввез, это «Горттӧм кӧк», «Уна ныввез чукӧртчисӧ», «Шорыс кола кылӧ». Ну, медбы, натьтӧ, мыччавны, что мийӧ татісьӧсь, мийӧ вермам сьывны, баитны, ми радейтам горт, и ми продвигайтам коми-пермяцкӧй культурасӧ вот кытшӧмкӧ уже ыджыт городдэзын, ыджыт каррезын, а не только татӧн, коми-пермяцкӧй территория вылын. Когда видишь, что молодые люди начинают тоже в этом направлении развиваться, работать, придумывают что-то новое, что-то новое вносят постоянно. Это какие-то эксперименты, и получается очень ярко и красиво. Коми-пермяцкӧй фольклор и рок ӧтувтчисӧ ӧтік шыӧ. Современнӧй аранжировкаын лӧсьӧтӧм музыка отир кывзісӧ и «Шаймай» группасянь. Талун миян быдкодьӧсь сьыланкыввез, и коми кыв вылас эмӧсь, мийӧ ӧні вот гижам сьыланкыввез коми-пермяцкӧй поэттэз кывбуррез вылӧ, и вот сідз Елена Коньшиналӧн талун кывбуррез, мийӧ пондам сьывны сьыланкывсӧ кывбуррез вылӧ. Межнациональнӧй рок-фестиваль «Трамплин» чукӧртӧ томмесӧ музыкальнӧй марафон вылын и содтӧ ӧд. Группаэз Татарстанісь, Марий Элісь, Удмуртияись, Башкортостанісь и Пермскӧй крайись панталӧны отирӧс. Мероприятиелӧн хедлайнеррез — группаэз «Мураками» и «Чёрный вторник». Кудымкар — уникальный город. У нас очень богатая история. Это город молодых, это город музыкальный, это город рока. Мы выросли сами на этой музыке, да, то есть, соответственно, мы захотели провести такое мероприятие у нас здесь. При поддержке нашего правительства мы проводим этот фестиваль, и мы безумно счастливы просто-напросто. Спасибо, кто нас поддержал, прямо. Эта рок-фестивальлӧн ассямаӧн лоис этническӧй визь. Музыканттэз сьӧлӧмсянь тӧдсасьӧны коми-пермяцкӧй культураӧн, велӧтчӧны керны набойка и серӧтӧны ассиныс паськӧм. Медпопулярнӧйӧн лоис фестивальлӧн символика. У нас сегодня в набойках есть вот такие интересные, девочки разработали надписи. «Ась». Знаете, что такое «ась»? Рассказывайте. Ну, знаете, узнаете. Шардем. Что означает? Бесшабашный, такой ветреный. То есть это вот как раз относится к сегодняшнему празднику. «Сёй рок». «Кушай кашу», которая переводится, тоже можно себе набить на футболочку. Есть «Кудымкар», а еще есть вот такие очень интересные, замечательные пистики. Тоже можно набить на футболочку. Самая крутая — это, наверное, надпись «Трамплин». Да. Вот такой вот трамплин. Символ нашего сегодняшнего концерта. Увидели, что в паблике организаторы предлагают символику фестиваля. Специально заморочились, взяли футболки. И вот сейчас все в процессе делаем, чтобы потом долго вспоминать об этом событии. Ну вот я на спину себе сделал, я планирую сейчас еще, чтоб на груди еще было. Ну, я думаю, что такой точно ни у кого не будет. Это прям, ну, как не будет. Вот, у нас еще ударник тут подошел, поэтому у нас будет неповторимый кудымкарский стиль. Это очень круто. Это прям круто, тем более, что здесь есть еще вот этот вот колорит, и тут как бы одновременно и драйв вот роковый, и национальный колорит, и молодежи, мне кажется, вот это интересно увидеть, что это на самом деле все можно совмещать, получать от этого какой-то кайф, удовольствие, и это необычно. «У ен» нима марийскӧй группа керӧ аслас выступленнёись шоу. Музыканттэз сьылӧны чужан кыв вылын авторскӧй и народнӧй сьыланкыввез. Орсӧны быдкодь инструменттэз вылын. Отирӧс гажӧтӧ этнопанк. Мы, конечно, так часто вот так не одеваемся, но вещей в таком стиле достаточно, предостаточно, и цепи, в принципе, в повседневной одежде мы носим. Поэтому трудностей составить образ не составило. Очень хочется послушать и вникнуться в эту атмосферу. Елге усырып, ялкын һыҙыуға ҡарап ҡотороп, беҙҙең яҙмыштар етеп ҡалған. Ҡағиҙәләрҙе һанға һуҡмайбыҙ, бар ҡанундарҙы ситкә ташлайбыҙ, уларҙы беҙгә кемдәр яҙған? Музыканттэзлӧн творчество вӧрзьӧтӧ уна сьӧлӧм. Отир йӧктӧны, ёна шовкӧтӧны и нельки сьылӧны ӧтлаын. «Трамплин» вылын панталӧны хедлайнеррезӧс, медгора да тӧдса группаэз. Когда вот ты приезжаешь из другого города, знакомишься с традициями, с культурой, с музыкой этого края, а, соответственно, и мы привозим свою музыку, и свои эмоции привозим, и свою историю к вам. Это действительно очень ценно и очень важно, потому что благодаря этому что-то доброе, как на мой взгляд лично, может вырасти из этого. Потому что когда вот так звучит рядом народный вокал, и тут же вроде бы и рок, и тут же все начинают там танцевать, зажигать. Да, это круто. Я вообще не фанат рок-н-ролла. Сегодня просто муж меня позвал: «Давай сходим, сходим, ты еще этого не видела». Я решила пойти. И я абсолютно не пожалела. Я просто, я в таком восторге. Это такой концерт, это живая музыка, звук, живой голос. Это вообще не сравнится то, что смотришь по телевизору. Это вообще классно. Хотя я не фанат, но мне очень все понравилось. А еще и пели на национальных языках. Я не все языки знаю, но звучит очень красиво. Концертнӧй программа помалӧ Ивановоись группа «Черный вторник». Нія орсӧны «Сектор Газа» группалӧн репертуарись популярнӧй композицияэз. Подарить сегодня жителям этого замечательного региона песни Юры Хоя, которые он написал для всей России, которая так его сильно любит, уважает, чтит его память. И сегодня мы здесь в очередной раз докажем, что это все было не зря. «Сектор Газа» по-своему тоже своя какая-то фолк-культура, наша русская, открытая душа такая. И, ну, а почему нет? Конечно, это должно быть, и чем больше, тем лучше. Фестивалю «Трамплин» долгих-долгих лет жизни, существования, развития, чтобы люди ездили, ходили. Мы с организаторами как раз на этот счет разговаривали, что это впервые вот в формате open air, да. И я смотрю, народу очень много собралось, и действительно с разных регионов страны, не только из Пермского края даже люди приехали. Это очень здорово, поэтому только процветания, процветания фестивалю, чтобы с каждым годом набирал обороты, и народ стягивался даже с дальних каких-то уголков. Пусть это, у него все будет хорошо. Во второй раз в Кудымкаре, нам очень нравится выступать в этом городе, и мы видим, как он поднимается, и как привозятся классные музыканты, этномузыканты, продвигается фольклорная музыка, и это все очень круто, очень талантливые ребята. Я просто без ума от того, что происходит на «Трамплине», и я думаю, что мои участники тоже согласятся в этом. Это просто прекрасно. Классно, когда ребята находят свои подходы и делают этническую музыку современную, чтобы молодежи нравилось это. И вот сам, не совру, стоял за сценой и вот просто вот так трясся, потому что молодые ребята, буквально молодые, поют на своем родном языке. Мы его не понимаем, но мы чувствуем, насколько они классно это делают, как они пытаются показать то, что они любят, чем они занимаются и как любят свою культуру. Фестиваллез осьтӧны том морттэз понда виль возможносттез, медбы Кудымкар эз ӧшты ассис самобытность и зорамис одзлань. Коми-Пермяцкӧй округись активнӧй том пӧлӧс аркмӧтӧ бытшӧм мероприятиеэз и виль бренддэз. Белый снег, серый лед на растрескавшейся земле. Одеяло лоскутным на ней. Город в дорожной петле. А над городом плывут облака, закрывая небесный свет. А над городом желтый дым. Городу две тысячи лет, прожитых под светом звезды по имени Солнце.